Цоги далил абула. Далил. Я, дир диналъул вац, Къуран-хӀадисаласан далил бусизе, дунги-мунги гьеб Къуран-хӀадис бичӀчӀулев чи гуро ругел. ЧӀехӀе-чӀехӀиял имамзаби инчӀо гьеб бусиялде, жал лъугьана жодоца ал-имаму Маликил, ал-имаму ШафигӀиясул, ал-имаму АхӀмадил рагӀаби русизе, щай дол цӀикӀкӀун доб бичӀчӀулел рукӀиналъ дол тӀамун доб бусизе. Дозул заманиялъ йикӀарай херай чӀужугӀаданалда гӀанагӀаги гӀакълуги лъайги букӀине ккеларищ мадрасалда чанго сунат цӀаларав чиясул? Цо чӀужуялда къазияс абулеб буго дуе, Къуран-хӀадисалдасанищ хӀукму къутӀилеб, имам Маликил рагӀудасанищина? Гъолъ абула, имам Маликица абуралдасан къутӀейилищ, дудасаги дидасаги цӀикӀкӀун доб бичӀчӀулев дов вукӀанила имаму Дарил-Гьижра. ГӀакълу гьечӀищ гьеб жух? Вугоха. Цинги кинасев къварагӀун вуго имам гьавизе. КагӀан гьавизе лъугьани лъугьулев асул гъовги гьечӀоха. Щай дозул уровеналде нилъ рахуларо, щай тӀуцебес эргеялда дозул кколеб жо букӀана и 100%, 99% бацӀцӀадаб, жакъа нилъер и 100%, 99% махӀцарабщинаб жо бугеб заманалъ. Аллагь дозиеги кьечӀев гӀелму лъие кьелев. Гьебуни нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединго лъазе кколеб жо. МухӀаттамун гьеб бугила гӀелму тавхӀид, гьеб лъазаби тӀадаб бугила шаргӀалъ, шаргӀалъ тӀадаб. Гьаниб гӀелму тавхӀид инамун гӀакъидаялъул тӀухьдуй цӀалу дагӀбайзе лъуй гуроха. ГӀелму тавхӀид чияс лъазабизе ккола кӀиго куцалъ, кӀиябго бералъ балайзе кколев киник. Цо гӀакълияб бералъги, цо рекӀел бералъги кӀиябго, амма цуяб бер сунканани дов агӀварав, бецав лъугьула дов, цо къуялъ гьетӀун жив улев. Гьелъ гӀакъидаялда жаниб, диналда жаниб равновесие кквезе кканани гьабги къварагӀула, гьагаб гуреб, гьабги къварагӀула. Цуяб камунани рес гьечӀого Замахшари лъугьинчӀогох. Замахшариясул гӀелму букӀичӀогойищ бугеб? Гьав хасавурталдуго щинав гӀалимчи къанцӀанани, гьебмахалъги Замахшариясухъ вугеб гӀелмуялъул капел бахъулар. Капелха. Цо тӀири бахъулар. Цинги ха. Жиндир тӀири бахъулар. Гьелъ нилъеда бихьула ал-Имаму Гъазалиясдаги гъосдаги гьоркьоб букӀараб кӀалъай-никъашал, амма ал-Имаму Гъазали кин Аллагьас тӀувитӀаравлъун лъугьарав, Замахшари мугӀтазилиявлъун жив лъугьараб заманалъ. Сунца цуяб бер камун, гьетӀунун, игӀтизалале, гьелъ бетӀералда гӀакълуги букӀине ккола, рекӀелъ нурги букӀине ккола. Цуяб гьечӀунани чи рес гьечӀо гъолъ рехичӀогох. Рес гьечӀо рехичӀого. Гьоб нур бачӀизе кканани, радал бакъанида Аллагь рехсезе ккола, чӀумал тӀамизе ккола, салат битӀизе ккола, жакъа 100 абун, метер 200 абун, сейса 10 абун, лумейса 25 абун, дир спорт гьадин гуроха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гӀакъида чиясда лъала общий куцалъ. Якъинияб куца, доскональный тонкостазда инсан гьелда нахъ гӀунтӀуларо. Мисалалъе бусани, Аллагь вукӀин лъала нилъеда гьаб гӀалам батиялдалъун, гъудгӀучӀ батуларусани, гьечӀогусани ватун лъала дие дир Аллагь. ТӀукӀалъ цугидаб жо дальше лъазе кканани, рекӀел нуралдалъун гурунани, завкъияб магӀнавияб куцалъ гурунани, инсанасул гигабайтал не хватит. Гурищха? Гъол гӀоларо гъосие гъол лъазех. Гьеб лъазе кканани, къварагӀула второе дыхание. Дол спортсменазул букӀулеб кинниги, второе видение, кӀиабилеб бихьи, Аллагьас гъов чи кӀудуяв, кье, бичӀчӀи, вецце цугидаб. Гьебуни нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. МагӀнавияб гӀуруж Аллагьасде и букӀине ккола. Цо-цояз абула, цо тӀухьуда мигӀражила пуланасе хӀасуллъани хъварама аварагасе гуничӀ гьазе киб букӀулеб. МигӀражалъул магӀна бу гӀаража, вахи. Ай, инсанасул загьириял сипатасаги вахъун, инсан вацӀцӀалъарамаха Аллагьасде гӀагарлъиялъул стадиябазда абулеб жо буго гъоб. Инсанасда гъоб мацӀги, истилахӀги бичӀчӀичӀема, правилаги бичӀчӀичӀема, гъоб лъугьула гъоб критика гьабизе, букӀараб гӀелму чияс критика гьабизе кканани, цин гъоб чанго санабаз лъазабизе ккола. Ал-Имаму Гъазалияс жиндир заманиялъ, цинги мугӀтазилатал гӀемерал рукӀун, ункъго сунат лъазабураб бу игӀтизал. Ункъго суналъха лъазабураб игӀтизал. Щивги лъазабичӀо, щивги истилахӀги лъазабичӀо, цеве ккараккар гӀахьу чӀалице мун вахъарама, доб истилахӀги доб правилабиги лъалев чи дуда адвелъанхъиларищ, унго вугизеги дов жагьлу мураккабалъул гӀабдал вугинавха. Букьараб жоялъул правила букӀула, усул гӀилмуялъул букӀула правила, фикъиялъул руго правилаби, нахӀвиялъул руго правилаби, цинги тасаввуфалъул руго правилаби, гъол правилаби лъазе ккеларищ? Кколелъидалха. Гъобги лъачӀого гъоб критика гьабиялъул магӀна щиб? Кколел жо, вацал, бищун кӀудияб балагь жакъасеб къуялъ щиб букӀун? Дун вукӀа, цогидав вукӀа, лъалевлъун хӀазе лъугьи. Бугевлъун гьавизе лъугьи. Кибго гьечӀеб жо бугевлъун гьавугеха ли. Кисиниб цо гъурущ бата, гьеб гъурщида баракат лъегилин дугӀаялда вукӀа. Гурищха? ДугӀаялда вукӀа, я Аллагь, баракат лъейилин, гьаб дугӀаялда вукӀа. Гъоги гьадин паш-парша мунха хьвадзе кколуи? Кколарелъидалха, пачка гӀарцул бугебли жинда ккезе йиккун. Гьел жал бегьулар. Нилъ, неца кидаго абула, ракетаялдаги рухьун, дол умумузда хадур риччаниги дозда нахъ гӀунтӀулар. Щай гӀунтӀуларел? Щайгурелъидал дозул букӀараб погодаги гьечӀо, дозул букӀараб климатги гьечӀо, дозул букӀараб гьимматги гьечӀо, дозул заманиялъ букӀараб рацӀцӀалъиги гьечӀо, жакъа кагӀан кӀикӀундерил ахихъаби лъугьаниги пихълъи кӀабизейин абун, дун гьитӀинаб махалъ букӀараб пихъидагицин доза доб релълъинзавун бажарулар. Нецц абулар кӀинусго-лъабнусго суна цебе абун, гьагъаб пихъ хисараб киниги гӀадамалги хисуну, гъоб пихъ кколечи гъоллъидал ругел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, тӀагӀам буго инсанасда жаниб бугеб кинабниги сущность. Жакъа нилъеда бихьула, какде чан чи вачӀулев ва кваназе чан чи вачӀулев, кепсищ, мепсищ гъовлех. Кинев нилъе гъурех? Цинги бакӀалда гьуркьусан къварагӀун вуго гӀакъидату салафги мазгьабалги нахъе гьарун, ижтигьадалъул имамги вукӀине, гьедин жоялда абула магӀарулаз вехевлъайилан. Вехевлъайиланха. Гьез Ибну ГӀабидиница хъвалеб буго: «الدليل يطلب من المجتهد», мужтагьидасдасан тӀалаб гьабулила далил. Букьараб фикъия масъалаялъул дида абизе чияс бегьуларо Къуръан-хӀадисинабха, Къуръан-хӀадисинабха, я дица досда абизе бегьуларо Къуръан-хӀадисилан. Дидаги досдаги щиб лъалеб Къуръан-хӀадисалъ? Жакъа Дагъистаналда кутубу ситта лъалев чийищ вуго? СахӀихӀул Бухаригицин санаца лъалев чи Дагъистаналдайищ вуго? Кинаб хӀадисалъул бицулевха? Гьабила Хасавюрт вуго. Щив вуго Хасавюрталда жанив СахӀихӀул Бухари рекӀехъе лъалев чи? Цониги гьечӀевлъидалха. Цин цо тӀехь гьавулев вугев. Кинаниги хӀадисалги рекӀехъе лъарал, кинаниги дол хӀадисазул санадалги лъарал, кинаниги дозул шурухӀалги лъарал имамзабиги нахъе гьарун, щибго лъаларев чи Къуръан-хӀадисин лъугьараб махалъ, гьеб гӀеларищав чи ваччизеги вачун Махачкалаялде вал унтарал чагӀи ругеб больницаялде щвезавиялъе хӀужа. ТӀукӀа жо къваравулеби? ТӀукӀа жо къваравулар. Вачун гъов щвезавизе ккола, умматалъул бетӀер дагь унтизе букӀизех. ГьечӀеблъидал. ГьечӀеб маха нилъеда, нилъехго бугебги гьечӀебги жо лъай, гьеб рикӀкӀула гӀакълуялдасан. ГӀакълуялдасан цӀудурал чагӀазе Аллагьас гьеб кьела, жиндаго лъалареблъи жиндаго лъалев чи, лъалезул кверчӀанги ккун вугема къватӀивги чӀвалар. 90-абилеб суналдаса жакъа къоялде щвезегӀан чанго гӀалимчи Дагъистаналъул къватӀив чӀвана гӀахьу чӀаларизе лъунха. Жиндаго лъалареблъи жиндаго лъачӀого факъирасда. Берцинго лъалеб жоги малъун вукӀарани, кагӀан пайдадай букӀинаан умматалъе. Гурищха? КагӀан пайдадай букӀина. Лъалеб бугищ дуда Мухтасар? Малъе. Лъалеб бугищ дуда Умумбаян? Малъе. Лъалеб бугищ дуда пуланав, цинги Бустану Аваристан? Малъе. Лъалеб бугищ дуда Абу ШужагӀ? Малъе. Лъалеб жоялда чӀарамаха чи къватӀив чӀваларо, къватӀив чӀвала, палугьанги гьечӀого, кварида вахине лъугьарамах. ТӀоцияс гӀодовеги вортун бох бекарама, хавмуцуяс я дир вацин, гьадагӀан гӀатӀидаб ракьги гӀечӀого, ундуве щейин вахун вукӀаравинан. Гьел палугьабазе тезе ккула квар, нилъ рукӀине ккула гъоркь, гъозухъ балагьухъ. Аллагьас нилъе гьелъие гӀараб гӀакълуги лъайги бичӀчӀи кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.